چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ ء گوشتگ کہ یوکرین ء سرا روس ء ارش بژنی گپے، ما گوں امریکہ ء جوانیں سیادی ء واہشمند ایں۔ سیکیورٹی ء استحکام مئے پالیسی ء بہر ایں، ملک ء دیمروئی ء ایمنی مئے اولی ترجیح ایں۔ ناشرکاری ء ہلاف ء پاکستان ء 90,000 مردمانی قربانی داتگ، پاکستان ء ناشرکاری ء ہلاف ء سوبمندی رستگ ء ناشرکاری ء ہلاف ء جنگ برجاہ بیت۔ تہی کارانی بنجاہی وزیر شیخ رشید ء گوشتگ کہ سیاست فائنل راؤنڈ ء واستہ 24 کلاک پش کپتگ، آؤکیں 24 کلاکانی نیام ء ہمک کلاک ء جاور بدل باں، ملک ء دیمروئی ء واستہ ابید ء گچین کاری ء دگہ ہچ راہ نیست۔ پی ٹی آئی ء ہما باسک گسر کپتگاں، آ نوں اے قابل نہ کہ وتی حلقہ ء شت بہ کناں۔ مسلم لیگ نون ء راہشون خواجہ سعد رفیق ء گوشتگ کہ پنجاب ء سروزیر عثمان بزدار ء دستکشی درآئینی، پنجاب ء سروزیر ء وتی دستکشی ء مزن وزیر دئیگی نئیں، سروزیر ء گورنر پنجاب ء ایڈریس کنگی ایں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ء راہشون خورشید شاہ ء گوشتگ کہ سے آپشن ء گپ سروزیر ء ماڑی ء اتکگ۔ عسکری ء سروکاں اے گپ کلیئر کتگ کہ آہاں چہ مزن وزیر ء ماڑی ء فون اتکگ، عمران خان 1970 ء نیازی جوڑ بیت ء چہ ملک ء روت۔ کیچ ء دمگ سامی ء کار گاڑی ء موٹر سائیکل ء نیام ء ڈیک ورگ ء سبب ء ہفت مردم بیران، سئے ٹپی۔ موٹر سائیکل ء سوار سیادی ء چہ خضدار ء گاڑی ء سواریں مردمانی سیادی چہ پنجگور ایں۔ ہالانی رد ء ویل تیز رفتاری ء سبب ء پیش اتکگ۔ چاگی ء دمگ نوکنڈی ء گاڑیانی نیام ء ڈیک ورگ ء سبب ء چار مردم بیران ء بازینے ٹپی بوتگ۔ مسافر پک اپ گاڑی ء زمباد گاڑی ء نیام ء ڈیک ورگ ء سبب ء ویل پیش اتکگ۔ گاڑی ء سواریں مردم ایران ء روگ ء بوتگ انت۔ پنجاب ء نوکیں سروزیر گچین کنگ ء واستہ متحدہ اپوزیشن ء نیمگ ء شہباز شریف ء نام گپت کتگ۔ گڈی منظوری پیسریگیں مزن وزیر نواز شریف ء شہباز شریف ء نیمگ ء دئیگ بیت۔ مسلم لیگ نون ء نیمگ ء دعوی کنگ بوتگ کہ 186 باسکانی پلہ مرزی گون انت۔ مسلم لیگ قاف ء سینئریں راہشون ء پی ٹی آئی ء نام گپتگیں سروزیر چوہدری پرویز الہی ء گوشتگ کہ ما مزنیں پارٹی جہل ء دور داتگ ایں، پنجاب ء سروزیر ء بستار ء سوبمند بئیں، ما گوں عثمان بزدار ء ہمکوپگی ء کار کتگ۔